Stwòrzenié Kaszëb. Czej Pón Bóg ùmëslëł stwòrzëc swiat, òn zaczął òd ùfòrmòwaniô zemny kùgle. Òna miała bëlny sztôłt, leno bëła czësto pùstô. Tak tej Bóg wzął wiôldżi miech, w jaczim bëło wiele górów, dolëznów i lasów, pól i jezór, rzéków, mòrzów i wiele rozmajitoscë. Òn sã skłonił nad zemią i wësedzył rozmajité stronë. Stądka wzãłë sã wiôldżé òceanë i wësoczé górë, i òbeszłé lasë, zeloné rówiznë i nadżé pùstinie. Jak na zemi wszëtkò bëło ju ùprawioné, Pón Bóg béł ùlepił z glënë człowieka i chùchnął w niegò żëcé. Pòtemù òn stwòrził aniołów, żebë òpiekòwelë sã lëdzama. Na òstatkù, përznã ùmãczony, sadnął so na niebiesczim tronie i przezdrzôł na swòje dzejanié. Jo, rzekł zadowòlony, to wszëtkò je baro dobré. Wzérôjta, mòji aniołowie, nie je ten swiat piãkny? Aniołowie z ùznanim cziwelë głowama, jaż trzãsłë sã jich dłudżé złoté loczi. Pón Bóg naprôwdã béł baro rôd. W ti prawie chwilë òn béł pòstrzégł, że w nórce stoji chtos smùtny. Chùtkò sã pòdniósł ze swòjégò placa, pòdbiégł do anioła, przëgarnął gò do serca i sã spitôł: Co sã stało? Czemù të sã nie ceszisz razem z nama? A béł to prawie aniół, co miôł pòd òpieką Kaszëbë. Zawstëdzony czëłotą Bòga, niesmiało òdrzekł: Òjcze, przezdrzëce so na tã biédną stronã. Kaszëbi chòdzą smùtny. Wë tam òstawilë blós jałowé, piôszczësté pòla. Czë wë naprôwdã ni mòglë jima dac nic wiãcy? Nie je wama szkòda tegò lëdu? Taczé słowa głãbòk skrëszëłë Pana Bòga. Chwilkã sã zastanowił, a pòtemù rzekł: Nie jiscë sã, le pòj ze mną. Òbôczimë, pewno cos tam jesz sã nalézë. Za chwilã Stwórca wëtrząsł swój miech nad Kaszëbama. Pòkôzało sã, że na dnie òstałë jesz rozmajité òkrëszënë: górczi, rzéczi, strëżczi, jezora, lasë, pòla i łączi. Terô òne spôdałë na kaszëbsczé piôsczi i ùrôbiałë baro snôżą mòzajkã. Pón Bóg béł zaskòczony. Nie béłbë sã spòdzôł, że z resztków je mòżna ùszëkòwac taką piãkną krôjnã. Wszëtcë skłonilë sã nad Kaszëbama i òczarzony wzérelë na te piãkné jezórka, rëtë pòlów, łąków i lasów, na krąconé rzéczi i strëdżi, bògatosc drzewiznë, grzëbów, jagòdów i jinszégò lasowégò brzadu, na bògactwò rëbów w jezorach i na pëszné górczi. Tej Pón Bóg jesz rôz béł przemówił do anioła: Terô të môsz pòd òpieką stronã piãkniészą òd jinëch. Pilëj ji dobrze i miej ò niã starã. Aniół pôdł do stóp Pana Bòga i gòrąco dzãkòwôł. Ewò, môsz wiôldżi jantar, Stwórca prawił dali. Òn je wiãcy wôrt niżle zemia, jaką të môsz pòd òpieką. Cësni gò do jednégò z kaszëbsczich jezór. Czejbë Kaszëbë nalazłë sã w smiertelnym niebezpiekù, òn wëpłënie na wiérzch i przëniese retënk. Aniół znôw całim sercã dzãkòwôł Bògù. Na kùńcu grif, skrzidlati lew z głową òrzła, złapôł w swòje pazurë ten nôwiãkszi kaszëbsczi skôrb i cësnął gò do wòdë w tim placu, dze dzys są Kartuzë. Na wdôr tegò wëdarzeniô znakã Kaszëb do dzysdnia je czôrny grif.